Yen ne, suto mene dia, dia ne chun ba ne. Ane man ne ne to le to ne. Ngai na mai. Ka. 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 Kha. Kha. Ga. Ga. Gha. Gha. Nga. Nga. Hau Devanagari me ka, kha, ga, gha, nga. Nang ne, asam si, hau ka, kha na me, ka. Kha. Ga. Gha. Nga. Aya. Nang ne, asam si, na me la. Cha. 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 Again? Cha. CH, na? Cha. Cha. Chha. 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 Chha se chhatri. Chha. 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 Ja. Ja. Jha. Jha. Jha se jhanda. Na? Jha. Jha. Nya. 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 Ngai ya, ane man bai thung ma ga ngai sina su do yap sina. Hau. Ta se tamatar. Len hau tang kunu si. Mela, kunu nang len hau tau si. Ta. Mela. Ta. Ta, ta, ra. Mela. Nang ne nang si hau. Ngai hau. Ngai le te hau ngai le ne. Ta. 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 Len hau tau si. Kunu ne hau pian ne. Put. Lom ne hau si ya ne. Ta. Ta. Tha. Tha. Dha. Dha. O, da. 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 Dha. Dha. Ra. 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 Sien ne ko nang me wa ma. Ko ngai sien nga. O, nya. Ra. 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 Ne ko ne ko nang me sien nang me ma. O. Ngai, sang hoi dun na. Ngai. Ta. Ta. Tha. Tha. Da. Da. Dha. Dha. Ra. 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 Ngai, ane man ngai ne. Ta. Ta. Ngai, len, pai len ne hau. Ngai, tu, na ka siu ne hau tiak si. Ta. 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 Tha. Da. Dha. Na. Ta. Tha. Da. Dha. Na. Pa. Pa. Pha. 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 Ba. Ba. Bha. Bha. Ma. Ma. Ya. Ya. Ra. Ra. La. La. Wa. Wa. Sa. Sa. Ha. Ha. Ra. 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 A. A. Ane ka, ane man na chon, bai wa, tu ga na chon. Aman ga na a ro wa ki no ne, ra. Ra, aman ga na ho ne, pai ne na. Ngai, la ga ngai, ho. Ta, ta, ngai. Ra. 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 Chon na chiu ka, ngai, pai, ra. Chon na, si. Ra. Ra. Ngai, ya, aman, ngai, ya, na. Ko, na, ngai, si, na. Ta. Ya? Len hau tang kunu si. Ngai hau ba. Sadak. Ladka. Ladki. Ya? Ra, man. Ane man sene na. Ra. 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 A. A. Ka. Ka. Kha. Kha. Ga. Ga. Gha. Gha. Nga. Nga. Cha. Cha. Chha. Chha. Ja. Ja. Jha. Jha. Nya. Nya. Ta. Ta. Tha. Tha. Da. Da. Dha. Dha. Ra. Ra. Ta. Ta. Tha. Tha. Da. Da. Dha. Dha. Na. Na. Pa. Pa. Pha. Pha. Ba. Ba. Bha. Bha. Ma. Ma. Ya. Ya. Ra. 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 La. La. Wa. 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 Sa. Sa. Ha. Ha. Ra. Ra. A. A. Nang nai ne ngan sisine na, Waso, kene Waso, so.